Det is van Jozef Domsel van Kempen. Det is Leef Versicherungsheäre. Die hawwe eine sjaon ónd wolle aan de versicherung, oder sjreef aan de versicherung. Ich bin nog in het krankehoes. Godzijdank is miene kap weer kloor. Ever det er mich det malheur draadrieje wilt ónd nit betale wilt, kan ich mich neet jevalle latte. Wie het jejange het, det wil ich uch noe ens vlot sjildere. Veur joare haw ich ein klein huske jeboewd. Dao haw ich nog steen van uver. Ónd spaarzaam ónd ordentlik wie man is, haw ich die op der zolder brach. Wie ich noe de rent kreeg, doe zet de vrouw: "Vadder, zolle v'r neet ein paar hunderkes haute?" "Joa, Enneke, woe zolle v'r die dan zette?" "Achter het hootsjepke kos nog ein klein honderhuske boewe. Steen daoveur has te nog op der zolder ligge. Die kans te je opbroeke." Veur die steen jemekkelik erónger te krieje, haw ich mich ove aan det zoldervenster in de balk verankerd ónd dao dran ein rol. Dao zal det zeel dreuver loupe. Alles waor zo vas wie eine kei. Miene nabber het het jezeen ónd betuugd het. Aan det zeel haw ich ein hootkees draa jebónge, die ich nao ein loog troog bis aan de rol waor. Det anger zeeleng haw ich aan ein pölke aan der grónd vasjelag. Noe bin ich erop jejange ónd han die kees vol steen jelae. Erónger jejange wol ich die kees mit die steen aan det zeel langzaam erónger latte. Ich meek det zeel loas. Haw ever neet d'r draan jedaach det die steen in die kees zwaorder waor als ich. Wie die kees aanvónk erónger te kómme, heel ich det zeel vas in mien heng, det die steen neet erónger vele ónd kapot jinge. Zoe kaom het dan det die kees mit die steen die erónger kaom mich nao ove troog. Op halve heugde raakde mich die kees ónd sloog mich de rechse sjouwer kapot. Die kees nao ónge ónd ich nao ove ónd mit der kap veur der balk aan. Dao zaog ich de engelkes mit de duvelkes danse. Der dokter mende, dao wol ich niks van behaute. Dus die bedoezeld heel ich det zeel vas, van die heugde wol ich ouch neet erónger valle. In det ougenblik sloog die kees mit die steen ónge op. Door de deftige padaaf krakde de kees de boam kapot. Zoe kaom het det die kees leechter waor als ich. Waat passeerde? Als zwaorder deel zausde ich nao ónge ónd die ziejebreer van die kees nao ove. In de midde kaome v'r ós weer teenge. Ein breer mich veur de bros aan, drie ribbe jebroke. Wie die kees ove waor, veel ich ónge op die steen erop. Het rechste been jebroke ónd het leech jing mich voet. Wiel ich noe neet mie dao waor, han ich det zeel loas jelatte. Ohne jeejejeweech zausde die kees nao ónge ónd veel mich in het jezeech. Zeen kós ich jo niks, ich waor jo van de welt aaf. Det ich noe ónge ónd ove ein jebit han mót, det is mich het ergste. Ich haw nog zoe'n staatse teng. Wen ich noe weer jezoond bin ónd nuuj teng han, sjik ich uch de rechnung veur alles. Betaalt er alles, vertel ich het weer. Ónd angers, dao jank ich mit uch aan 't jereech, ich han vasjehaute zoelang ich bie verstand waor. Ónd waat man ohne verstand deet, dao kan kiene vuur, ouch ich neet.